Bonjour à tous, nou lé dan in ti kozé sèt semèn avèk Mami Charlette. Mami Charlette, koman sa va ? Ben, sa va bien. Bonsoir, Kanal Austral. Ou néna in zoli kolié. Ah ben oui, sa ma la ashté a Moris. Ou la ashté a Moris ? Ah bien sir. Parske ou la parti a Moris. Oui, ma la fé 8 zour a Moris. Ah, sété bien. Ah bon ? Ah oui. É kosa ou yèm Moris laba ? Ah ben, mi yèm lo lotèl ousa moin lété. Ousa ou té lé konmsa alor ? Sété Flic en Flac, hein, l'oiseau de l'océan. Ah bon ? Ah, sété bien. Ah bon ? Inkroiyab. Ah bon ? Ah oui, i manz bien, i boir bien, i promèn bien. É boir avèk modérasion, hein, parske nou dan télé la. Ah, avèk modérasion. Ah bon, dakor. Ah, i boir lo ji, i boir lo ji. Ouais, ouais. Ah oui, ben. Èl i di pa na. I boir lo ji, ben. Mé lo patron lété vréman zanti avèk nou. Li apèl Rosanne. Ah bon ? É nou, nou té in ti lékip de 10 pèrsone. Ah bon ? É la, moin avèk Léonie, nou la retourn isi pandan 8 zour é lo rès la rès laba. Ah. Mé mi fé azot in koukou osi. Dakor, alor. Lavé nout résponsab avèk nou, Daniel. Hein, hein. Épi lavé dé jan, é la sèr Marlène, Marilyn, é madam Toto, madam Méra, épi Gilles, sa ti madam té apèl Gwen. É néna in ti prinsès 6 moi, i apèl Gwendoline. Hein, hein. Non, Kik Merlin. Ah bon ? Hein, hein. Épi, an fin de kont, nou la pas in bon séjour. Ah, dakor, lété bien. Alor, lé bon. É kosa ou la fé konm aktivité laba a Moris ? Ah, lété i promèn bokou. I promèn bokou ? Tou lé zour, i pran lo bis, i sava. Ah bon ? Ben, nou la parti Lil Osèf. Ah ben voilà sak ma la ashté Lil Osèf. Ah, ou la ashté sa an éro, Lil Osèf ? Ah oui. Oui, laba, parske Lil Osèf, i vann tout zafèr an éro. An éro. Voilà. Mé voilà. Ah, dakor. É apré, nou té parti vizit park Krokodil. Hein. Nou la parti vandrodi soir lo Domèn Ana. Ah, sété bien. Domèn Ana, lé gayar laba. Ah oui. É, nou la fé azot plézir, Domèn Ana, shèr laba. Ben oui. Non. Ou la vi konbien i kout in ropa laba ? Ben, Domèn Ana. Si, lé shèr, mé nou, nou la pa pèy shèr, hein. Zot la manz dan lil o milié ? Oui, oui, oui. Ah, de lo otour ? Oui, oui, de lo, poison. Ah, nou la fé dé foto é tout. Ah oui, sété bien. La dèrnièr foi ma la parti Domèn Ana, ma la ékonomiz in moi. Non, sété bien. Ah bon ? Parske lotèl ke nou la parti, té konpri tout. Ah, dakor. I donn lanvi d'alé in ot foi. Ah bon. Moin, i tard pa, mi arosava, hein. Sa Moris ? Ah oui. Ah bon, dakor, la. Ah oui. Koman sa i fé ou yèm Moris konmsa ? Ben, mi yèm, ben, lé bien. Lé bien. Lé pa tré shèr. Koman ou la pèy out voyaz ? Ben, an fèt, ma la pèy 800 50 tou konpri, pou 8 zour. Pou konbien de zour ? Oui. Lé transpor, tout konpri. Biyé d'avion konpri, tout. Biyé d'avion konpri, lotèl konpri, lotèl konpri, lé voyaz konpri, lé vizit. Lé voyaz, é kan ou sava an vil, par égzanp, a Port-Louis, i ashté pa manzé, nou, hein, nout lotèl i prévoi, nou sa manzé dan lo réstoran. Hein. Ében, nou manz bien, i fini par lo manzé dan la-o. Tousa lé konpri pou 850 éro. Tousa la lé konpri dan lo 850. Ay, ay, ay. Alor, si in moun na bezoin, ézit pa, apèl amoin, hein. Momon, sa, moin, mi di sa, pa ou. La, Stéphane kopié isi, moin. Ben oui. Ah bon ? Dakor, lé bon. Mé ou sava, lé bon, pèn moun sa apèl aou. Ah, ben, mi atann ke sa. É koman i fé pou apèl aou ? Ben, mi donn mon niméro. Ou donn out niméro konmsa ? Ben oui. Ah, pou in foi, i donn pa le mien. Pran sa de momon. 06 92, le 10 74 10. 10 74. Ben voilà. É la, si demoun i apèl aou. La, mintnan, ou fine aranz aou, ah oui, azans de voyaz. Hein ? Ben oui, pou promèn in pé. Dakor, dakor, dakor. Mé konm lotèl lété zanti, ben, si mi gingn in group, ben, ni a sava, ni amenn laba. Ou amenn laba. Ah oui. Koman i apèl, l'oiseau de ? L'oiseau de l'océan. L'oiseau de l'océan. Lo patron i apèl Rosanne. É lé a Flic en Flac. Flic en Flac. Voilà. É pou 850 éro, pou 850 éro, zot lé, nou fé de la pub la, hein ? Oui. Nou fé de la pub, nou la, hein ? Ben oui. Pou 850 éro, zot sava laba, na lo biyé d'avion, na lébérzman, na lo ropa le soir, na lo ropa le midi, na lé voyaz, na lé dékouvèrt, na tousa. Oui, pa i pèy rien. Koman bann Morisien la i fé pou gingn zot vi avèk sa ? Ah, ben la, mi koné pa, mé nou la pas in bon séjour, mi asir aou. Dakor, alor. É moin lété kontan. Lé bon, alor. Ah oui. Ben, lé bon, alor. Donk, mi arosava. Kèl niméro i apèl ? Le 06 92, le 10 74 10. Lé bon. Mèrsi bien. Ben, de rien. Mami Charlette. Alé. Hein, i vann touzour in pé piman ? Ah si. Hein. Ah, la, se matin, fine vann in ti pé. Fine vann in pé piman ? Laba mèm, demoun té i vé. Moris, laba, demoun i vé piman. I vien shèrshé, la, mardi. I vien shèrshé. Masalé, i vann in pé osi. Masalé osi, rom aranzé osi. Rom aranzé osi. Oui. Eh ben, out ti biznis i marsh bien, la. Ah si, in ti pé. Ah, ben. Dopi ou la retrèt la, hein, ou fé mèm out ti biznis, hein ? Ah oui, tou lé zour. Tou lé zour. É la dans osi an mèm tan. Ah, la dans osi ? Ah oui, mi an profit la, mi fé in koukou tout lé klub, moin dan troizièm az, lo klub La Joie de Vivre. La Joie de Vivre, i apèl. Mi fé azot tout in koukou. Ben oui. Dakor. Se matin, nou la parti la dans. Tou lé zour, tou lé zour. Tou lé zour, ah oui. Eh ben, mi aprann, antrinn aprann, hein. Mé ou lé pli sportif ke out garson. Ah ben, si. Ah ben, i fo sa, i fo, ben. Lé bon alor, OK. Mèrsi bien, Mami Charlette. Ben, de rien, é mèrsi a ou osi. Lé bon alor, OK. Nou té èk Mami Charlette dan in ti kozé. Apré, ben, nou va artrouv la semèn proshèn, hein, dan in ot ti kozé ankor. Alé, à bientôt.